This man. Hello. Who be that? Na thief. Thief? E dey smoke igbo. It is finished. See, I get another compound. Abeg, open door. Don't run, don't run. Murife, Murife, don't run. I dey say open door, you just dey there, dey waste time. Sorry, sir. Just dey there, dey waste time. Abeg, abeg. They dey work you. Wetin you get for this house? Abeg, abeg, abeg. Wait, wetin you get for this house? I no get anything o. You no get anything. They never pay us salary. You no get money. They never pay us salary. May I check you? May I search you? Aye. Sorry, sorry, sir. Stay quiet. Sorry, sir. Now, they never pay us. Shey, shut up. Come back next month. Wetin be this one? Na. This one na old money now. Aye. Na next month, next month, next month. God have mercy upon us. Aye. See, next time. See. Sorry, sir. Sorry, Wait, wait, wait. sorry. Search everywhere. Search everywhere. Sorry, sir. This man. Hey, na wetin dey happen for this country sef? Ah. Come. Na so dey search something. Na so dey search something. Search it. Our mumu no too much. This one na old money now. You know wetin dey. You know wetin dey happen. I will soon beat someone's child. Look at. I will soon beat someone's child. Sorry, sir. Sorry. Hey! Tell what to do today before you comot from here. Sorry, sir. See, next time. Next month, sir. Hey, listen. Next time. In next 3 days, we are coming back here. E dey smoke igbo. Yes, sir. Make sure say you get old note and new currency o. Yes, sir. You be mumu. Hear wetin we talk? Yes, sir. Yes, sir. You hear wetin we talk? Yes, sir. This man. God have mercy upon us.